Hello guys, welcome to my Miri Akha YouTube channel. So appíngém kumríksudung, odokké ngo silo dung Lakhimpur so, Lakhimpur so Dinesh magbo okum so dung ngolu. Odokké ngolu aktung gídung, ngolu aktung kapinnapé Lakhimpur so gídung émkol gumílo ngolu silo actually, ngolu bai bí lang magbo so gari kangkol gídak. Gari dém bulu kalaksumala gari dém silo bomgí bomla, odokké kalaksumala bomkuma émna. So, daglo:ngka apíng ngolu Dinesh magbo mésin du:pé, Dinesh magbo so supak gílenra mada. Bí gílen mílo ngolu supak gíla, gígelam gari kídídém léngkanyé, oko gari dung. Odokké bulu kapin dém kalaksuyé dém nolum léngkannam dung odokké. So, ka:la du:to appíngé. So, bulum atta ketak pola. So finally guys, supak ngolu second hand dealer so pí:tobo. So second hand dealer so ngolu supak gari ém kanggo, so gari kídí sundor kabé kédakbo koda. So supak kangkonam gari kídídé, odokké ngolu so kodam ka, kalaksudak émígom bulu, kadam bulu la:yé émdak. Kídídém supak ka:nam kídídém éddo ko nolum léngkanna kídí. So ka:la dung kapé, okodém bulu kalaksuyé. So kalaksumílo ngo, kada bulu bompénam gari dé ngo aikan kan nolum léngkanyé. Supak bulu kanggol dung, kanggo:mo poto, kalaksunam lenma:da, lenmo poto, odokké lenmílo ngo nolum léngkanyé kangkan. Supak ngolu ako, aro eta dealer kolo gídungku. So sé dealer sé hol noké Pomora side sé, dealer ako dung. So sé dealer sém sin ngolu kangkuyé, dui tinitang ko íkabong dealer ka:namé, odokké supak sé last sébong. Sém supak kangge:lam ngolu jodi so kalaksumílo bomyékubong, kalaksumamílo bomkumabong. To ka:po:lai. So guys, finally ngolu supak okum pí:tokubong, odokké okum píngge:kulam gari kamang. क्या बोला तूने? So gari kamang mane, ngolu silo actually kangkap gíka ngolu. Ngolu ka:na kangkap gínam dé ngoluké, eta gari ko bulu mabongdagai. Édé gari dém ngolu pasta saritang ko mane dealer ém ka:to, kintu dealer dok ngolu pa:latoma. So bulu nam mabodung mane mabonam gari dé ngolu pa:latoma. Ngolu tu actually notun ém langkol gíma, ngolu second hand ém langkol gíka. Second hand dealer ém ngolu tatgo:to, émpidakom bulu manam gari dém pa:latoma. Ngolu madu:pé dé manam gari dok ka:namé madu:pé. Édé manam gari dé hol Renault Kwid gari dé actually, supak mane dealer dok kamang émdak, odokké bulu mane 10 tarik lédupé mane gari dém bulu, Renault Kwid dém bulu la:biyé émna ludung. Édílo:ém ngolu 10 tarik lédupé édé gari dém ngolu langkukol gíyé. Ka:nam supak ngolu mane gari dém ngolu bomlatokuma. Émpidak nam, odokké supak ki komar, ngolu supak saita pastang ko dealer ém tatgo:to mane. Odokké eta belek okkailokké car ako ngolu gari ako mane tatka. Édé actually 4,50,000 kolo dagai, édílo:ém ngolu mane édém bomtokuma. Odokké mane buluk actually mabonam gari dé hol Renault Kwid dé. Renault Kwid gari dém pa:mílo bulu mane la:yé émdak. Émpigelam édém pa:mala ngolu gari dém supak ngolu bomlatokuma. So 10 tarik lédu bulu dealer é la:biyéku émna ludak, odokké ngolu contact number appí dém bomla gítung. Odokké contact bulu, contact íyéku émdak ngolum, contact ídak pison ngolu langkukol gíyéku sokké, odokké silo bomlatokuma. So bye bye guys. Mising réngam írroi.